أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب. Wa su komandi wa kuyini na mama. Nangirere ma a taw dingiranu aro a gole laxu. Wotini ya Rabbi, o kuyini lo kantandi aw kata teringanda na ñugu manda ya manda. Wotini anna xerin yo sukomanten da, anno sukomanten kanda, anno sukomanten kanu, anno sukomanten suturi. Ya Rabbi, anno sukomanten taqiŋa aljanna, inshallah. Woni dangiti o la laqinga, Allah gana dugatay. O maremu o la laqike, o gara wara no kuwe, o ni dangitay. O ra koy nanti Allah hare ne mano kisenga kama. Aga diga kampati naxatanindi. Aro malikal moti kiyani Sayyidina Azrail alayhi salam. Aro kengara me wari. Kembirenga ara tirne jongoy kata Azrail ya, Azrail o kuma tirne ga jabi. Wona ke wala laqe ya kama maharsa o ko ni dangitay. Kalle, Allah halan gabe gabe, serun kalle nya mogonun tabana, illa halanun tabana. O hay gara hadisa be koni ken Abu Baraw hadisa ke. Ni sai khano hadisa ke koni, koni mogo tanari, ken o jid ni ari honne. Ken o ni kamo. Awti ni birambe haramare me kalle ngana hadarai. Aka ma nyille, ken ngana kiye. Ti kengana kiye waxati be, ti malikanu yogonu worni, ti ya laqen xomi kiye. Agane mumina yagani, kembire nga kungo siki, a ya nga len kempanga. Birambe malikal moti gana ri ni gollen gollay. Agana kiye, ñonki me bugura malikal moti woni na litaw a yimu mbangenga. Kembire nga watini a ya ñonki ke, ñonki sene, ti bugu kata Allah ya henga, bugu kata Allah dungenga. An dungenteni, Allah dungentenga, amure wañime dungenteni. Kembire nga ñonki ke mullini mbunini, komi angana jiñi la baka sumalendi. Agana ñonki ke bugundi waxati be, awo kitene na ñonki ke kini malika sirku, ku benu go lateni. Kene waxati be kungo hadarni. Yana hadari waxati be, awo ñonki ke kini ya, iwaruno musuwar ndi, kengani selweti nga arjanna selweti, iwaruno kendi na bere bere. Kembira ira wala kata mi'raju nga, kengani fata nan koni a yaxe ŋuyinteni. Kembira nga a yaxe ŋuyinte, yaxe ke koni wo tokindo ñonki ke bate, i kenya sabuni yaxe kiranta xa texe. Ma ngaruntu ñagana surara na yaxe masa, kembira na yaxuntexe. Alla renda koyi nanti iro ñonki ke o sege nan ga kamuni xome gora ko moxobe yana kampate hanan kongo. Iwa tirne yana teli koni, iwa tini kiyani iro karsa ñonki ño domi. Kungo laxe mu inara a kasango kamun suddu baka. Kembira nga kungo délégation yugo kapiye ma nanti ndiga kennan ka hiya inda ñonki ke sunsi. Iwa bakano wala kambati hilaninga ken xano ken la hala bane di. Nambuno nanda kambati siganinga ken xaw ken modi. Nambuno nanda naxatani karagandi tumundi ñerundi. Birambe igana kiye kampatu ñeruninga waxati be. No kuy wono iwa tini kenda te illiyin. Muminanu ñonkinu kungura mare noye. Muminanu ñonkinu ngura mare noye. Komi Qur'ana ngara ken sabatin moxobe Qur'ana nti kamo. Qur'ana nti kalla inna kitaba labureri la fi illiyin. Wa ma adraka ma illiyun. Kitabun marqum, yashhaduhu al-muqarrabun. A ti, ken digame toxono, a ti sere sirun kitabi, ti ken wara sahe illiyina ɲa di, ti man nan dangani, man nan tuyini illiyina na. A ti kitabu yani, ken laxen bexente ŋa ni, a ti malika tintu, malikanu bire ŋa tinto Alla yi. Ken bire ŋa ti kun ŋo serene kitabu ke bexe waxati. Kun malikanu ni xanxa délégation benu hayga giri, na ɲonki ke sunsi. I ga na daŋi kanpati hana ŋa kun ŋo ho kapi ma, i ga na daŋi kanpati hilani ŋa kun ŋo honu kapi ma, na a wara ma ɲerundi. Ken bire ŋa kitabu ke an toxo ŋo sene illiyina di kun su ko manten joni. Ken sabu na Alla ti yashhaduhu al-muqarrabun, ti malika tintu. Malikanu benu ga tinta Alla yi, i daraja ŋa tinta Alla yi, ken bire ŋa. Ti a sahini kun joni. Alla haren da koyi nemando kisen ŋa kama nanti i ga na ri ɲonki ke wara waxati be. Muminanu ɲonkinu benu ga wono. Ku benu ga ra an sama, an saranu benu ga fati nan saman kane. A ro an kisima latu, an kisima kun pawanu kun xa na hawa. An do himenu ga ra meyi, walma an da himenu wari, walma an da himenu an di toxo muga mi wari. Ken bire ŋa silamil muminanu ŋa ni an wara kun su ko manten ɲonki ɲi no. Alla haren da koyi nemando kisen ŋa kama nanti ɲonki ke, biranbe a ga na diga no. Ti ken ɲaxale tan xoto, dinanta an sere ŋa na i tuŋa ŋa. Yaxare, a renme ŋo tuŋa ŋa. Leme ke a ra sine gabe gabe ɲa, a xibari me tuyinte he, a go noqu be ken tuyinte he, yaxare ke haminte ŋo ti renme ŋa. An go hamana bane, xusali, leme ke xusali ma go ni sigi borlaxe ŋa. Haren xusa ga de kata yaxare ke nanti, aywa, ta leme karsa tari ta borlaxe ŋa. Ken bire ken ɲaxalen ŋa xoto yaxare ke kama, a ro leme ke kama moxo yi. Na sabu ɲa sine gabe gabe wiro me naxa, i su xirenŋo me yi, wa leme ke xibaren tununte ɲa, ma yi a noqu yi me tu yi me ga, jango a na digare. Ken bire ken ɲa hayre hadari. Yaxare ke go ɲaxale be ɲana, a ro leme ke go ɲaxale be ɲana. Alla haren da koyi nanti ɲonki kurma ŋa na ri. Na li kahu muminanu ɲonki ŋa ti a ɲaxale nan xoto dina ke ŋa. Alla haren da koyi nanti ɲonkinu ku i girini hokurumba ke kama, hokurumba rinte ke kama. Ku benu ga bu duna ra ga ma dalla. Ken bire ŋa i wa tirnini. Baka duna xaware ma. I wa ti, karsa wa, karsa wono, karsa wono. I wa tirni baka duna xaware ma. I ga na tin tel himbe wono. A wa ti, ah, karsa wono. Baso honde, karsa wono, baso honde. Ken bire i ga na himbe tirne ya. I wo hono a tere ken bire ti karsa wono. A wo ɲini ken dalla ga fati. Ken bire ŋa ɲonki kurumba ke wo tini ti karsa ta dalla ga fati koyi. Ti ken bire tela a ma kiɲere wa. Wo ti, a ma kiɲere de. Ken bire wo ti, ti ken bire a na noqu bane ke yi. Kahirinu ɲonkinu ŋa wara mare noqu be, ken sijjin. Na sabu ɲa ɲonki ho ga ma wari illiyina ke di, ken ŋa ni silaminu ɲonkinu mararan ŋa. Ken bire ŋa ken ɲonki, an ga ɲini ken ŋo sijjina ri. Ken bire i ga na tirne ya, a ga na himenu fati kuntanu. Ken bire wo ti ya yi ti ken bire ti kun ga sijjinu ri. A ro no silaminu su ko manten ɲonki n kisini sijjinu dige ŋa. Sijjini me wure ti kaso. Ken bire ŋa giri xore wa ɲonkinu ŋa wara mareno. Wo ti ken da sijjinu. Xa nan same ken kane ɲonkinu ŋa na dangi kanpati hanandi. Sere su an ga na fati wara ɲonkin koyi o hawa Adama alayhi salam. Wo ti aywa, a leme karsa ya heke. A fati wula lingintaxun kama. I wa ɲonkin koyini Adama yi. A ga na kebe ga fati garmajigaxun kama. I wo tini Adama dangani ta aywa, ta leme karsa heke. A fati garmajigaxun kama. Ɲonki su a ga na fati wara koyi Adama yi. Adama wo kanpati hanandi. Ken bire ŋa toxo ke mo arsa. Illiyina ke di, an ga ɲini ɲonkinu ŋo kamana a tirni karsa wono, i wa tirni baga xibaru ma, a wa xibarun kinni. Ta wo kene niveau wo ti ma malikanu ŋo tini, ti xara toxono, xara toxo kunu. Na sabu ɲa a bu duna tanbe ni sisa. Xara toxono a ni tumen buni. Aha, malikanu ŋo ken koni, ke a ni tirnen gabo, i wa tirni himenu ga bu duna ra ga ma dalla. Kun ŋa tirni wo ti a karsa ga, karsa wono, karsa wono. Ken bire a ti tirne ken da ga wo ti ma malikanu ŋo tini ti xara toxono ta bu duna xote ɲa ri sisa ta ti xara toxono a tanbinteni. A ken ŋa waxati yo ɲonki ke marana nan kahu muminanu ɲonkinu ŋa. Ken ŋa sabu ni Alla haren sahaba yi gono ken ni Bilal bin Rabah. Biranbe kallen ga hadara yi. A sikiran ga xoto. Ken bire ŋa a yaqe ke ŋu, yaqe ŋu. A ra reme, yaqe ŋa waxati be, a ti yaqe nda tela wunu mani, a ti ke kina xote ŋi ke kina kama legi koyi. Ken bire Bilalu ti, a ti ken digame toxono xote he. A ti lenki xallen pale ken ta xote wali. A ti ke lenki xallen pale ke worni i xananu. I xana, i woni ken gemalle maxo, ken ŋa na Alla harinŋa, ne mano kisen ŋa kama. I woni Abubakar gemalle maxo. Ken birenŋa, i worni i xana senu, i woni kun gemalle maxo, i ro kubenu gara dina ngolli dome, kallen ɲa garo hata, ken bira ti woni kun gemalle maxo. A ken da kallen famu ken moxo yadi, a ya ken da remu, kun ŋo fujune ma ken ɲaxalinte ɲayi. Na sabu ɲa ti woni Alla haren gemalle maxo, a ro sahabanu benu, i ri gara dina ngolli dome, i ga fati, ti ro kun soni me gemalle maxo. Ken bira kalle mumina maxa, Bilal haygara ko moxo be keɲande. An ga ɲi nan kisimanu yogonu, an de toxo mugu, an mi wari, walma an pawanu, walma an mayi, me an da toxo mugu, xa ma wari. An ga ɲi ken kande, an ken kane, a fata an kane, ken birenŋa, an ga na ni fata, wara ɲi me ni nanti, aywa, an payini diga kun ɲa gemalle maxo. Alla haren da koni ne mano kisen ŋa kama ti ken gemalle maxo, ti ken ɲaxale nan xoto dina yaxare lemen ŋa ne tunŋa ŋa. I hamante me an ta no xutu. Kin jiga bana ku salli sigi laxen ŋa. Ti karsa bo laxen ŋa. A, kin ŋo ɲaxale be ɲana. Ti ken ɲaxale nan xoto ken ŋa. Xa o maremu kalle. Fitina ŋoro kalle mbate, jarabe ŋoro kalle mbate. Ora koy nanti ɲonki ŋa na baka. Ɲonki, a baka xote ɲa kama, a wo baka xote ɲa kama. Na sabu ɲa, ɲonki lo hatendi karabande ɲi, wa ɲonki ŋo baka karabande ɲi. Ɲonki lo hatendi karabanden kille ɲa kama, i ra karaba na roni. Wa ɲonki nxa hananta baga maxa ta karabande. Ken ŋa koy nanti, kallen koni, hoy wa na newndini seren kama, ken bala an ta new. Na sabu ɲa mumina ŋa na fatini. A wo haynini kata i arjananka ŋa. Arjananka be a ga worno no yo, ken koyne, ken birenŋa arjananka ke xane, a ro nemanu benu wa arjananka ke di. Ken sabura a ɲonki ŋorigene, nayi an ta ɲonki ke bake, ɲonki bake n xote an ta ken tunu. Ken misali ni xanxay dunari. Na sabu ɲa ho galli seren ɲonkinda, an ga ɲini an ta a toxen tunu. Madama a ɲonki ke lunga ɲaxen ga wo ken ŋa. Ken misali de pene xanxay. Nabillahi Yusuf alayhi salam. Biranbe yaxarun gara a invité. Yaxarun, a patoro yaxare, a gara debe yaxarun invité. Ken na Yusuf mpi, a xibaren sankinden ŋo debendi. Komi ken xisantu inden ŋa ni moxo be, o nta no, o raxello ken detayindi. Ken birenŋa a patoro yaxare, ken ɲa na debe yaxarun invité. Ken na debe yaxaru i ra Yusufu toxo mugu kuntatu. I ma domina wari, ken birenŋa a kumbangi suka o manteni. Biranbe yaxare ke a ra yigande kini ya yigande, a ra aseti taxu bane sure yigande ŋo aseti keri. Yigande be a go yigande ti laboɲe. Ken birenŋa a law bane mane saxu be su aseti kama. Ken bira nan kite nanti una yigande ke yiga. Ni toxo kamana yigande ke yiga waxati be. Ken bira a ra haren ŋa ra Yusufu ti Yusufu li, ali jinkiniya. Ken ni mini honu ŋa. Ken bira Yusufu di, a wo kamana mini honu ɲilla kopu nundi, a wo kamana kini yaxaru kuyi. Ken na yaxaru kuyi ra Yusufu toxo mugu, ken kumpanŋe di, i wo muna na wari. Bo i ra wari xana i ra ɲi, i ra mugu moxo be, Yusufu n xoto ken ŋa. A haranparen ŋa ni moxo be. Ken bira yaxaru ku toxo, i wo kamana Yusufu hay, i wo kamana nti wo, yigandu ku yigana, yigande be, a go yigande ti laboɲe. I toxo ken ɲa ni kitun kutu kutu ti lawon ŋa. Ken birenŋa, kiten ŋa na kuti, kiten poren ŋo kamana mbugu. Xa i kilun taray. Na sababu ɲa, toxe be ga wo kite kute ke, u ma ken sante, i ma toxe ke sante. Mani sababu ni ga ma toxe ke sante. Himbe ga li ɲonkinda i yaxe hay keɲe. I ra Yusufu haranpareni. A, i ra haranparen koni moxo be, a wo ken kamuni. Ken ya sababu ni Qur'ana ɲime worinti ken ŋa, yaxaru kunda noxuru sami. Hi ken da xoru dangani. Wotini, ke xoni ma ɲa haranpare me few, ke ti hoho ya maganta malika. A, ma haza bashara, in haza illa malakun karim. Ti ke xoni ti hatagan ke few. Ti ke ni hoyi, ke ma ɲa hoho yi maganta malika, malika be xoren ŋa ni. Tolmaga Yusufu xibaren ŋa xorira. Ken birenŋa, ken ni tawmance. I kitu ku haga kuti kuti, xa u ma a toxe kita. U ma a toxe kita. U ma toxe ke kita mani sawura. I ɲonki lungu, i yaxaw keɲe. Himbe i ɲonkin sawuntengo kebe kama i yaxaw keɲe. Wa o ke moxo yari. Malikal moti ganayi. Mumina ɲonkin bugunini. Ken birenŋa a yaxaw arjannayi, i arjannanka, ken xanuye. Ara arjannanka ke kabakonu benu ga wari. Ken sababura, o sugulene ti ken payinde ɲe, ma ɲonki nga diga xenu. Ken bire ɲonki bake ke tora, a nta ken tunu. Ɲonki bake ke tora, a nta ken tunu. Ken bire ɲonki bake a nta new. Ɲonki lo haten di karhan, wa o baka haten xa hana di karhan, a nta new. Ken bire ken sabura honu xalle ŋo xotono. Ken bire ɲonki ŋa na i baka, a wa daxu ɲa walla sere ŋa. Kallen sikira, nan same malikal moti de yen kane, a wa daxu ŋa walla sere ŋa. A jebere, o ra koyi nanti, malika be kipenden ŋa, o an arjaxen xibaren ŋa, ken ni jinpin no, yiganin pinu ŋa, ken malika o na kona nan nanti, aywa, hari miselen paxe, jibe wa baga miselen boten paxen di. I ma ken me haqe kitanda, ŋuyen xoten kama. Ken a koyi nanti an arjaxen ɲeme, an mini ho ɲeme. Bambaranu ŋa ti ken di ko a mini ji doxoyera. Ken bire ken ŋa na ya waxati be daxu ŋo sonome ke, daxu ŋo xotono, tima sonome ŋa furufurunu, daxu ma. Ken ŋa yi ni malikal moti mari hina. A ken bire ŋa, Iblisa wo silaminu, a wo silami gabe jarabini ken noxuyi. Wa a jarabe, a wo katana silami gabe ken noxuyi. Wotini ken da a salbul iman, ken ni na limanankaxun bosi mumina ŋa. A ken bire ŋa arno kisini ken ŋa. Iblisa wo sergebe limanankaxun bosini ya ken noxuyi. An xa limanankaxun ŋa na bosa ŋa ken noxuyi, ken ni garama jigaxun kitante ɲa yi, wa wulalingintaxun taxa ken palle. Ken ni xanxayi. Biranbe daxu ken da xoto. Iblisa a wo an ga yi ni jingo verindi. Veri be an yaxe wo a noxoro ho ŋa. Na ɲi a mari yan kiteni. Ken bire a ɲi me ya wa jinga ra wa jige xusu xusunu. An ga na ti a na jinkina ŋa daxu ŋa ŋa. A wo tini inta jige, a wo tini inta jike kina ŋa ti ma nanti Alla ntano. Ti ma nanti Alla ntano. Alla ga na sere be nu limanankaxun sibatini. Kun ŋo tini ayi, a wo tunu nta koni, nta koni. Kun ŋo tunu nta koni. Ken bire ŋa an ga na bara harsa a nta digana. A wo jike xusu xusunu xari. Wucen ŋo kamanan diga. Ken ya daxu ke xoni, Alla nta supportene moxo suri. Daxu ke wo diga ŋa, man sonome ŋo furufurunu daxu maxa. Ken ŋa na ya wo tini Iblisa ra hila xari, harsa a na jike kina ŋa. Iblisa wo tini. Ti aywa, ti ma an nanti Isa ni Alla yi, Nabila Isa an nanti ken ni Alla yi. Ken ŋa na ko waxati be mumina ŋo tini, inta koni, Isa yi ti Alla yi. Ken ŋa na ya hila xari, a nta jike kina ŋa, a wa an toxono harsa, a wo tina ma tambi. Harsa daxu ŋa na diga ŋa hila xari, an wo jike demandini, an wo tini Iblisa ra harsa. A na ji go kina ŋa, a na mini. Na sabu ɲa jike na veri ɲa ri, veri be an yaxe ŋo, an noxoro ho ŋa, nan to, na ya marga an kiteni. A na jike xusu xusu, a ɲi me taro jin xanne ni an yaxe wa yi. An wo tini harsa a na jin kina ŋa, tasikani ŋa. Ken bire a wo tini, i ken nta jin kina ma nanti Mariyama ni Alla yi, ken ni Isa ma yi. A ken ŋa na ya mumina ŋo tini. Inta koni, inta koni lenki, inta koni xumani. Ken ŋa na ya gike, Iblisa gike wo xosene. Ken ŋa na ya bane ya xusagara, jike, jiɲo ke, a wa serni, nan diga. Ken ŋa na ya bane, malikal moti ga na yi ni, ken do veri mpaka ŋo ni jinga na la kina ŋa, an wo ken mini. A wo tila na ɲaxalindi, ti arjanna yi, tanna ma kanu. Nanti xeeri ŋa an kane, xeeri ŋa an palle. A wo kite na ɲonkin bundi, neweri, na kini hinne malikanu ŋa. Xa ga na yi sere be a limanankaxun ŋa ma sembe, walma hon koni Alla xeni himbe ntan sono mendi. Iblisa ga na ke jikko ya ŋa, an ke lanta daxu ke supportene moxo suri. Ken bire ŋa Iblisa hay digamu be koni nanti, an nanti Alla ntano, walma an nanti Isa na Alla reme, walma Mariyama xa na ni Alla yi. Ku digamu yugo no, an ke ŋo ku yugo koni. Ke sabura an na jinkita. An ŋo ku diga, Iblisa ra ku digamu yugo no, an ŋo sagene ku yugo nundi, ke sabura an na jinkita. An xa nda ku digamu, an ga na ho koni kuri. Ken bire Iblisa, a wi jiɲo ke serni na ŋuru, na ɲaxali, na soyi, nan diga. An ta jike mini, wa kenni, an garama jigaxun a surenten ŋa. Ken ŋa koyi nanti limanankaxun bosi an ŋa. An fati kille kama himbe ga ti silamaxun ŋa. An ga na sage Iblisa ro ku digamu hohori. Ken bire ŋa Iblisa nta jike kina ŋa re, a wo jike serni na ŋuru ra, nan soyi an ŋa. Ken bire malikal moti worini, a wo na ɲonki muni garama jigaxun killen kama. A na ɲonki muni ken bire, ke be ga ni malikanu benu ya Alla kun binu ŋa ni. Kun ga ro ɲonkin bate, i ga ro te xasa ɲirame ŋa, xasa ɲirame be a kasafe ŋa ni. A go seren boto boto no. Ken bire wo ɲonki keruno kendi, nan diga tay. Ken ya sabuni, o duwawu ɲana wo tini, arno suka manten kisini limanankaxun bosen ŋa. An ga ɲi nan keni silamiye, be sota a karsan silamiye, karsan sirsire. Ken ga ɲi a limanankaxun bosa ne, serunta ken sera. Ken bire gu xoni, o ku a ɲankini, o sallan, o rampure loni. Ken xawa ɲi na ma fati limanankaxun kama. Ken ya sabu ni, Alla haren da ko i nemanu kisen ŋa kama nanti watunte, a na gotondi ti la ilaha illallah konnen ŋa. Biran be sere benu go kallen sikiranto. Kallen sikira a to anu ɲa wari. Ken ya sabu ni sere benu ga na go tawnu watunte ŋure. Waten ga na xoto, sere benu go tawnu watunte ŋure. Fo ke a na ɲa seru ayi. Sere benu go kallen sikiranto. Kallen sikiran ga na ri himenu ga watu. Biran be kallen ga na hadari. I ga na tu nanti a karsa xoni, a yi ni yingi kallen ye. Ken biren ŋa sere benu go kentu kunŋo a gotonini. I wa ko na wure, i wa ti la ilaha illallah, la ilaha illallah. Xa wunta tina na kore, wunta tina na ko. Na sababu ɲa, i kumpa ke koni wati be, ken ŋa yi ni a ro Iblisa xana wo me. O hagara ke kisa be koni sisa nanti Iblisa wo ni jin ko yayi. Ken ŋa yi ni a ro Iblisa wo me. Ken ya sabu na Alla haren ti, ti a ga na kata la ilaha illallah koni. Ken biren ŋa ta su ka wo manden kurunu na mankaye, na mankaye muroli. A ga na fati na ya ma digame tana ko. Alhamdulillah. Ken biren ŋa Alla haren ti sere su diga lagaren ŋa ne la ilaha illallah ya, ti ken ŋa no arjana. Alla haren ti sere be diga lagaren ŋa ne la ilaha illallah. Ken biren ŋa ti ken kamanen ŋa no arjana. Ken biren ke, ken giki sire o ken wundu ti ken pure sere be ga na kata koni. Ken biren ŋa a ga ma digame tana ko. Xa a ga na la ilaha illallah koni. Yera go fatna a ga na digame tana ko. Ken biren a wa sagine la ilaha illallah ke xari. An ŋu men hay tana wure. A wa ti la ilaha illallah. La ilaha illallah. A ga na kata koni, a ga kurunu. Na mankaye la tonday. Ken biren Alla ga na, a ga na fati. Na ya ma digame tana ko, alhamdulillah. Xa a ga na tana ko. Ken biren ŋa, ken ya yi na ro Iblisa wo me. A ga na tinta koni. An ŋu ŋa hayini nanti a wora an kunye. Ken xa wa yi ni a ro Iblisa wo me. Ken me do mi dangini Alla sere sire go. Sere sire ɲa ni be su serenten ŋo ta sere siraxu ŋa. Ken biren a kallen ga hadara ya, himenu gar taxa wure, kunŋo kama nanti, tanti la ilaha illallah, a na ko nanti la ilaha illallah. Ira a ti inta koni, inta koni. Ken biren Alla ra ɲa, a ri fati. Gila ga fati bane, i kun koni ira gike buren ŋutu tay, i gike miso. Ken me sere sire, a sere siraxun fonten ta sire. Ken na kira xe nanti inta la ilaha illallah koni. Ken biren ŋa ira gike, ho gabe ira gike buren ŋutu tay. I xoni ira hure ɲanki, ira hure loni. A hure lo halle. A me ɲange wono. A me ɲan xalasinte wono. Ken biren kelli kuyina wari. Ken ga kuyina wari, ken da a tirni ta a ti karsa. Tando giken xosore. Tange ni fatino ku ta nanti la ilaha illallah. Ti ken biren ŋa ti anta koni. A ti ken da ŋa tangu ma famu. Tangu ŋo digame ke koni ra waxati be nanti inti la ilaha illallah. Ti ken da iro Iblisa ya wo me. Iblisa wo kama nanti na ko nanti Isa na Alla reme, ti wo jinkiniya. I tinta ken ya koni. Ken biren ken do an kun digame kero meri. Ken ya sabu ni an kun ma xa fame kita xari. Ken bale i ma ira an kun ŋa koy. Iro Iblisa ya ɲi me. Ken biren i ke i fati i wo xeerindi, i wo laxiyandi. Ken ŋa ko waxati be, me ɲe ke a gir xonŋo na, kitena ken koni kutunda. Ken be kitena ɲaxali. Ken bale su ka wo mante ɲi ra gike buren ŋutu tay. Parce que an ga na ti, ken ya sabu na Alla haren ti o na la ilaha illallah koni watunte ŋure. Xa o na ma ko nan tana kore. A ga na tana ko. Parce que ken ŋa ten xa wa yi ni a ro Iblisa wo me. A ga na kira xe nanti inta koni. An kun ŋa hayini nanti a wora an kunye. Ken xa wa yi ni an tara ŋuwa. Ken sawura a wo ni gike buren ŋutu tay. Ken ya sawura Alla haren ti, te xara gotondi ti la ilaha illallah koni, a wa koni a wure, xa anta tana kore. Ken biren be su ko manteni haqaren toxo keri. Waten ga na xoto. Sere benu, i famen ga n xora, i gara ho xara, i go sharia nun kituntu. Ken biren ku ɲa n padari watunte ŋure. Himmenu go kallen ga na ri, i go tamancu benu go kallen ga na, i go kuntu, ku ɲa n padari watunte ŋure. Xo maxa seren ga na watu, an ga ɲi ni a remu a yaqu, himmenu me nta yaxe me tu hi, himmenu nta hari salin sora ɲi me ho sirentu, ku ɲa wo ni hadara wure. Na li mankaye nga wondi, ɲonki ɲi me wo baka i taxunte, i nta tu nanti hari aw sikira ɲi me ri. Ken biren ŋa ku nta xawa nan ta watunte wure. Sere be fatana ɲi me ɲonkiri, yen ŋo jopine, ma ɲonki ŋo na xenu. I ku ŋo tuyina ra biran be ɲonki ŋa na xenu watu. I woti ta fati koy. Ken biren kun piti seru yi, sere benu ga n xawa nan ta watunte wure. Sere wa n xawa nan ta watunte wure, himmenu ga wa yaxentu, a yaxa tuwanu. Sere haqarmanu, himmenu ga ra honne xara i wa kitentu, ku ɲa nan xawa nan ta watunte wure. Gilli kallen ga na hadari bane, taxamancu benu ga wa i watu, nanti a karsa xoni, a ro sikira ɲa hay me sasa. Ken biren ku ŋo kitena gotondi, ti la ilaha illallah ke, o ti la ilaha illallah. Wala me o digan surun ko nara nanti a seren xoni. An ga na diga laxara, a muminan pinsu ni xeeriye. Hohonta, tora hohonta, kallen palle muminan kama. Wo kun digamun ko na ra hakarta wo digamu. Wala me wotini Allah haren ti, sere su diga lagare ŋa na la ilaha illallah wona aljanna. Aw kum masalanun konni ko na wure. Ay me taro ŋa na kumu, lala. A ga na hakare, a wa konni. A ga a xanda ko bane, alhamdulillah. Allah haren da koyi, nanti sere su diga lagare ŋa na la ilaha illallah ta wona aljanna. Ken bire ŋa kallen koni, akbaren gabeni, akbaren gabeni. Ken bire ŋa o wasene ti ke. Har sa kuten gabe gabe ŋo hale xa, o wasene ti ke, nan dangi ti o wala laqe ŋa. Ken bire Allah haren ga ra malikal moti tirindi, malikal moti ra jabun kinai. Malikal moti o ra koyi nanti a sabatinten ŋo kampati naxatani yeri. Ken bire ŋa Allah hare, sena Jibril ra malikanun su ɲamari, tun sigi sapaŋa. Wa sigi sapaŋa waxati be, ken bire ŋa Allah haren kite na ra kanu hili sallitiya ala millati Ibrahim. Ken ga ɲa waxati be, u dangi. U dangi, u setu, Allah haren setu mi'rajun kam, Allah haren setu mi'rajun kama, a ko manan sege. Ken bire iri i men saxu kampati karagandin kama. Allah haren da koyi nanti yaxun te xena ŋuye na wuri dunyi kampati karagandindi. I ga ri dunyi kampati karagandindi, Allah haren da koyi nanti ira malika none gabe gabe ɲino. Xa xeren xere ya ma ira malika yo wari, a ke malika darende, ke malika dareni, daro xempa. Aw kampati karagandi keri. Ken bire ŋa, ke malika a sehene xanxay. A ko mande ti, a Allah, tangu muɲinde, an wa sabarni. Sere menu ga an kutana, imam pakentu, umam pakentu, an darun tagu makentu. A ken golla xenni ke, a ken ko mana ke diga me koni. Ken bire Allah arenda ko nanti, i dangi ke malika yi, ira kuyinde ŋarai, ari kuyinden sagi ara duwaw ɲira. Ken bire ŋa, ti iri du toxo ken noxo, i xusa laqe go wari, a ke laqe dare, laqe dar dare, ira portu go wari, portu ke soxonteni, gogoro ŋayi, na raqen soxo, ken bire laqe ke xoni, a laqe ke dare. Mais laqe ke a sahande ŋayi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ke ya sahande ŋo laqe ke. Ken ya waxati be i ke sigina hay, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ira ken goni bane, gogoron kusaga yere bakay. Ala ken kusaga ŋuyi. Ti laqe ke ŋuyi ra. Ja la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ken ya ɲa koy abba hileme. Ken bire ken ŋa, ara ken ŋa ŋuyi. Iri sigi laqe ke. I kusaga yengi, ja laqe ke nangiri no nda wara manguyen patu ɲeri. A su taxunde ɲome. Ken bire ŋa nangiri ken noxo manguyen patu ɲeri. Nangiri kambati karagandi ke manguyen patu ɲeri. A su ka manten taxunte ŋo me. Iri du toxo ke, o kuma laqe ke hay, i kusaga ra jahannama wari. A ja jahannama raqe ɲa ɲi ke ŋa. Mais jahannama ma ŋuyen patu ɲeri wure. Ken bire ŋa ara ke ŋo bangene ma kambati karagandindi. Allah arenda wari donnoye. Allah arenti ne mano kise ŋa kama ti sigi laqe ke. I kusaga ra jahannama wari. I ga ra jahannama wari, ira ɲi a noxo a suni bitenye. Jahanname bitente ɲani. Xure hunci bane kentari. A ti jahannama a hakaŋo ti Allah butenye. Ti ira ɲi jahannama tirenŋo kamana ngiri tiren xutu xutu ma comme États-Unis. Ho gili ho tokine. A ira ɲi jahannama go konni moxo suri an xoto ke ŋa. Ken bire iri du toxo ke la halari bane. I kusaga ra malika xore xore go wari, yimbe ke naxani na, taxunu yimben sesini. Ira ken ŋari bane, a ke malika, ken xoreni. Mais malika ke, a xutu, a yaxen do me na xutu yugo wono. Ken xutu, tangana wara dunari. Tolma ke ni so komangen xutu ɲani. Taga hon, i yaxen ŋa na saxay, taga hon su komanten ŋo kalla, butungutu maxa. Kutubi hay a yaxa kero mena. Ti malika ke, an ga na ɲaxen taxari, an ga ɲi na butunteni. Comme haramarame butu hinga nan kita, an ga butu moxo be. An ga na ɲaxen bugare nan saga ɲaxen taxuna ar hilla xari. An ga ɲi na buten nan xoto dina hanaŋa. An ga ɲi a buten nan xoto dina hanaŋa. An ga na hay waxati su, an ga ɲi ho an kapa ken buten ŋa waxati su. Ken bire ŋa, i kaba ko ke lahalay, i kusaga ra Jibril tindi. Ti ya marame Jibril, ti ken bire teli ken xanxay. Jibril ti, ti ke hay, Malikiya. Yimben xibaren go malika be maxa, wati yimbe tanga Maliki, ti ke ɲa hay ke. Ken bire ŋa Allah haren tintoy, na kuyinde Jibril ti Allah haren tintoy, na kuyinde waray. Ken bire Allah haren tintoy, ara kuyinde ŋaray. A bara Allah haren kuyinden saganini. A bara Allah haren kuyinden sagana. Jibril tintoy, Jibril ti, ti Maliki, ti ke me a tela make tuwa. Ti ke yani Allah taga honsu ko manten po sire ɲa hay ke. Allah kana ɲa hay ke. Allah ga ra taga ho taga, aw ke munda dina ŋa. Ti ken ŋa n kuyini, an ta ken kuyini sagane. A, ken no ku kenya bane Maliki kusa garaba sunna ngiri, na luzuran ko. A, tima igara tuwa, tani luzura ligira. Kema Maliki ra kuyi. Tarxu gumu na koyi nanti Maliki a taga wuce a ɲaxali ken ko tambanan. Tigen bale a ma taga ti ɲaxali yime. A ken do Seydina Azrailu. I kun poho i ma taga ti ɲaxali ŋa. Ken bire ŋa i taga moxo ɲimai buteke. Ti Maliki an ga na ɲaxen taxari waxati su an ga na ɲaxen bugari. An ga na saga taxuna ra an ga ina bute nan xoto dina hana ŋa. A wallen ta sereni ɲaxali nini. A walle. A ken tage baka, a ken tage to xote ɲe a ro bute. Kembira Allah haren kite na munda ma nanti aywa. Iwo munda na yimbe ke. Iwo munda na a visiti na la no na hay. Ne xibaru be go wari. Iwo munda na kentu. A Maliki ti, ta Allah nta yimbe ke wali re, Allah nta wali. Yimbe ke, a walen tanne. A go moxo be, a walen tanne. Wati ordu yimenti, a ordu yimenti ke ma, nanti ke lo tanga, nan ga koyanga. Ken no kusu i gangu na kannen kusa gabu. Nanti Maliki, yimbe tanga Maliki, tama i kanan kaba i muru honga. Ama i kanan kaba i muru honga. Agara kebe muru, ana kenyara. Talla a renga ra hime mura maxa a na kenyara. A ken no kusu oro dunga kin Malikiya, ken no kusu iti Maliki kusa gara yimbe la kenwi. La tare be ga la ken kusa yimbe ngeri kunyeri al suko mante la kenwi. Allah hare nda idu tono na yimbe ke wari. A Allah hare nti yimbe ke, i ga konni moxo su an xoto kinga. A tagante ni baka bitambinna ɲari. Bite aro tire. A o maremu. Jahannama aro ke xote aro ke tawe. To anu nda koyi nanti o hawa adama ganyini dunare. Kembirenga ira tu nanti a worni golli ti yimbe nga. Kembirenga Allah ti malika wanda ti ndiga yimbe go tu lakin o hawa adamai. Kembirenga ira koyi nanti tamaro xote mpake idiga kenya wutu yimbendi. Ken tamaro xote haqe wutlana hange wono wati baharul qudra lakutu mpange. Kembirenga ura tamaro xote ke haqe ira tunyindi. Ira tunyini ken panger na bugundi na tunyini na bugundi ma ta 70. Tamaro xote ke haqe ira tunyini hange keri na buguni nantila na tunyini na buguni ma ta 70. Ken nange hale wurari nan ga wara gire yugo kama. Yimbe ke taw ma wuru ma ke su dange hale. Ara gire ke xaja na ŋuyen patu ɲere xaja nan ga saxu jahannama ri i bateni. Bon, a tire be ga toxo o maxa, a tire ke be ga toxo o maxa, ke ɲa hay dunariri. Ke ɲa o kamana o yigandun soro. Ke ɲa o mexenun xajana. Ke ɲa o kanŋundo kidundo jaxawalun xajana. Ke ɲa n kamana yimbin pajun su kahumanten soro. Kembirenga keni tamaro xoten paxe nantilana a yanki hangu ɲeri, honu ti 70 hange. Kembirenga ken sura makata to ŋuyen xoten gama. Kembira jahannama yime xa kendi. Wona duwawo ɲa arna silami oro silami suka humanten kisini jahannama yi. O maxa waro yaxe ɲime jango na lari. O marem, Allah harenda koyi nanti birambe ordunga kini malikiya, malikira yimbe laxe ŋuyi. I ga na bu, i ga na bu parti mai wara parti mai. Allah harenda koyi nanti yimbe keri ira hange go wari. Kebe gani yimbe dunko jibe go bakiya. Ji sala sala be go bakiya ira kem pange ngari. Ira hange tana wari. Motendo hore ɲaxaminte kem pange ira ken xana wari. Ken nange halle ira hange tana wari. Ken pange motin kulinen pange. Motin kuline. Ken pange ira ken xahana wari. Ken nange halle ira hange tana wari. Gitoro ji ira ken xahana hange ngari. A ti ku hangu bani bane su, hangu ku rakenga, hambane su 1000 debe xore wo hambane su rakenga. Kembira ken debe xore, 1000 debe xore, ken wo hambane su rakenga. Ken bire debe xoore su, sangaso gillu gillu n gabe ɲaana di, sangaso n gabe ɲa wo debe su di. Ken bire ŋa kun sangasonu noxo, sangaso su ga wari. 1000 debe xoore, debe xoore su 70000 sangaso wo debe xoore su noxoni. 70000 sangaso, ken wo debe xoore su noxoni. Wa sangaso su ga wari. An ga ɲini waxande, ken ŋa ni kesu dardaru ŋa, ken 70000 wo sangaso su noxoni. Kun kesunu wale mani sawura, na hadamarenmen do jinna, kun ɲa worono kesunu ku di. Na mexen jalaxo lo i kitendi tanu ŋa, nan tila ni ro kesunu ku di. Wati kesu ke, 70000 kesu ke, ken wo sangaso su di. Wa kesu ke, kesu ke noxondi, kesu xoore xoore ku noxondi. 70000 kesu lemane wo baane su noxondi. Kesu mana ni mani, na lo kesu ri, nan tila na lo kesu tana ri, ken ni na ɲanxanxaten xoto nan kama. Wa kesunu ku i su kahamante ɲi i yimbi ma ɲaani. Kesunu ku su kahamante ɲi yimbi ma ɲaani. Ken bire ŋa kesu lemanu ku ti wo hadamarenme, i wo xulmantaŋe lo na yi, na kiten da tanun kahoma me, na ro kesu lemane ke, nan tila na ro kesu xoore ke, na raxen soxo. Aw sangason xa hane de, a yimbi ma. A ken bire ŋa. A ti i ra yimingeru tananu wari. Kun yimingeru, kun xa hana, Kun noxo mulu mulen, mulen dangi haqe. I ra kun xa hana wari. Yimingeru yogonu, i noxo mulu mulen, mure dangi haqe. Ken ɲanxanxate ɲime wo ɲaana xoyi nan xoto yimbe ke yime ɲanxanxate ŋa. Na sababu ɲa honu ra koyi nanti jinnanu ti kun ɲanxanxatene ti mure dangi haqe. Na sababu ɲa ken ɲa wo diki kun ŋa dina yimbe ɲanxanxate ŋa. Na sababu ɲa jinnanun tage baka yimbe ɲa di. والجان خلقناه من نار سموم. Ken bire ŋa jinnanu i ra kun taga baka yimbe kumunte ɲa ni. Ken ɲa sababu na honu ra koyi nanti jinnanu ku ya wo ɲanxanxatene ti mulle ke dangi haqe ŋa. Ti ke ɲime ɲanxanxate ŋo xoyi nan xoto yimbe ke xalle ŋa. Alla haren ti i ra geru yogonu wari, mulen dangi haqe ɲa wo kun di. Ken bire ŋa ti i ra samaxu yogonu xa hana wari, i wo yare yarene. Kun samaxu wo yare yarene yimingeru kuro me naxa. Ti samaxu ku, a yogonu gilloye, a longeri, ta xoy tambaro lasiri. A gilloye. Kun xa wo yare yarene. Ken bire ŋa ti i ra ɲantonu yogonu xa hana wari. Kun ɲantonu, a yogonu, i wo xomi baxale moxo. Hari xoore, hare wani woti baxale, an dara o hare ke an gillay. Ti ken bire ŋa ti kun ɲantonu, i gilloyen xoy baxale moxo, i xoxen girinten na sigini. I xoxen gilli gille. I ra kun xa wari, kun ŋa yare yarene yimingeru kuro me naxa. O maremu, Alla haren ti yanxanxaten nonen su kahumanten ŋo ku yimingeru di. Yanxanxaten nonen su kahumanten ŋa di. Ken bire a ti yimbe dunko i ga na xaru nanti daxu ŋi ya. Ken bire i mini ho ma ya hohoy ma ga nta mote ke ro hore. A ro jintaye ke, jintaye ke dangi haqe. I ga na tintaye ti wa mini, a taw moxo buru ma i yonkula ɲime xusa ga kuti na ɲerari. Xa jahannama noxon di kallen ta ri. Nanti n ga na ke ya ŋo kalla, ken ta ri. Kallen sababu ŋo no bangin suyi xa wunta kalla. Ken bire ŋa o maremu, jahannama dunko, i mini jin pitu hohoy, i yiganden pitu hohoy ma ga nta ɲogon sase, a re mote ke ro hore. I ga na yiga, a nti katonini, wa ntu karnini, a ra nta daxu bakiya, a ra nta dule bakiya. Yite yogo xa hana wo jahannama di woti zaqum. Ken yite xa hana a re me wo xomi shetanu yonkulanu. Ken bire ŋa i wo ken xa hana yigana, i ga na yiga bane a wa balane xaneni, a ra nta dangini, wa a ra nta baka. O marem, Alla haren da koyi nemando kisen ŋa kama. Nanti i ro Maliko kamana ɲara, a ga na ken noxu ra xenŋuyi na koyiya, a wa ken noxu xara xenŋuyini na koyiya. Alla haren da koyi nanti yimingeru wono wono i ra kun ŋari. Ti kun noxon jupe jupe. A noxon juhe, a wara 500 sine ternde. Ken ya sabuni, Alla haren bita maxan ternde, a ga bugu Makka. A ga ri jonko Baitul Maqdis ya. Yerero a go kine, o ra koyi nanti a ra manxay xore wo mugu. A ra Jibrilu ti de, Jibrilu ti, jahannama ngere yogo wa wono, i ra giri xore. Giri xore xore yogo wa yanqandi jahannama ngere ke ri. Giri xore ke a yanqaye, a ra kiɲe ti 500 sine. Ken ya wiro me naxa. Donc ta hayi ga kiɲe sasa, Alla ra xanu nanti Alla hare na manxayi mugu. Alla haren bita maxan ternde ŋuro, nu toxo Makka ro Baitul Maqdis naxa, a kiɲe nange muti ken ŋaxati. Ken xaraɲi sena joro ra koyi nanti wura gire ke seri. Yimingere ke ri. A ra kiɲe 500 sine, ken ya wiro me naxa. Ken ya sabuna Alla haren ti i ra yimingeru wari, i noxon jupe jupe. Aw 500 sine ternde bagay noxon juhe. An ga na hon serari yera go kene. Xa Alla haren ti nemano kisen ŋa kama. Ti ri yaxare ɲa ra yara yimbe ke ri. I ra yimbe ke dungonu. A ho gabe gabe ni yaxare ɲe. Ti yaxare ɲa gaba jahannama ri moxo siri moxo siri dina yugo ŋa. Tangana ɲaxe ɲara, an ŋo yaxaru ŋalli, yera ŋo yugu bane wali, ti ken ni golli xote. A misali, an ŋo wujine yaxare wali, na ma yugu bane wari. Ti yimbe ke dungonu, a ho gabe gabe, kunni yaxaru ɲe. A ke ga ko, Alla haren ga ra ke koni, yaxaru yugonu, kunna Alla haren ti. A ti Alla hare, ti manna ke kiɲa yaxarun ŋa, mani sabuni, yaxarun ga gawo yimben di, dina yugo ŋa. Alla haren ti, a ti ke moxare, a ti gara yimbe ŋari, fa wajjatu aktharu ahliha annisau. A ti ra yimbe ke, yimbe ke dungonu, a ho gabe gabe, keni yaxare ɲa de. Ke a ko waxati be yaxarun da Alla haren ti ni, ti mani sabuna ke kiɲa yaxarun ŋa. Alla haren da jabun kini, a ti, yakfurna al-ashir. Yakfurna al-ashir. Ti yaxarun ni hoyi, ti wo hisirin ŋa laxu ɲana i kinanu yi. I be kinanu hisirin ŋa laxunu. An ga ɲini yugo. An ŋo kame hi ɲana yaxaren da hisire. An ga na hoburi bane be ɲe, a wo ti ni gilli i ga ra ɲaxun ŋa i ma xeri kita. Ke misali na xanxay. Yaxare na hoygo munda maxa soxoba ŋa, an ga kinnay. Kinjigan xane a ra hoygo munda maxa, an da ken kinay. Lellen xahanay a ra hoygo munda maxa, an da ken kinay. Ken biren ŋa wuron di a ra hoygo munda maxa, an ti a ke xoni illanta ke bane ɲana de. An ga ra himbe ɲa soxoba ndo kinjiga ndo lelle, a wo mungunu ken su yi. Wuro ke xalle a na ken bana wutu na ken goy dunay. Nanti n kina nta na ken ɲi nda bara. Wa ŋuce ma xeri kita maxa. Alla haren ti ne mano kisen ŋa kama ti ku a na yaxarun gawondi yimben di. Ku jukunu ku ɲana yaxarun gawondi yimben di. Xa Alla haren da saharen kona, Alla haren ti. Ti na sadaxinen gabondi, ti yaxaru na sadaxinen gabondi, ti na sawuɲa, i kera yimben dunkonun po gabe i ran yaxaru ɲani. Ti ken bira ti ni du xoto i na sadaxinen gabondi. Ken bira o maremu, nge xanen xannen ŋa laxay o mare ɲaxaru. Xa ra sadaxinen gabondi de, surtout o hay waxati beri. Xa ra sadaxinen gabondi. Parce que yaxaren tabiya, Alla haren pegara juku be koni. Ti wo ɲana hisirin ŋa le i kinanu ra, yaxarun po gabe tabiya ɲani ken ŋa, maganta Alla gana bani mane be hinna. An ga ra xeri ɲa yaxarun da moxo moxo, a xoni ga soxi me doro, a wo tini a ma dome xeri ɲani ra. A, ken bira Alla haren ti. Alla wo a ɲaxe munu munu, an wo yaxaren gabe gabe wali, na ɲa ma hari yugu bane wari. Ti ken bira ŋa ti yaxaru, yimben dungonu ho gabu, kuni yaxaru ɲa de. Kema Alla haren ti, ne manu kisen ŋa kama ti sahare be ga way. A saharen xoni, in tubi nan sagere halle, i na sadaxinen xahana gaboni. Yaxare ma dunge, an nan fati, nayi an kina butunten ŋa ŋure, ma dunge ken ŋa. An du xoto an ga ra himbenu ya, an na yahe mun an kina ma waxati su, an nan toxotina an kina ɲa, hamma an ga ra himbenu ya. Wa ɲimen toxo, an du korosini, an na ma sage kata kumpo ɲonta xasuyi. Ken dangi halle, an na sadaxinen gabondi. Kuma Alla haren ɲimera ɲamare ɲa ti kenye, ti yaxaru, ti na sadaxinen gabondi, ti na sawuɲa, i ra yimben dunkonun po gabe ɲi yaxare ɲi. Kembe Alla haren ti, ne manu kisen ŋa kama. A ti ra yaxaru yogo ɲi yimbe ke di, yo kamanan xaru, yo xarunu, xaru ye modelin su, yo sikitini, yo xarunu, yo laxaru xasana. Yo kamanan ti malikanu da, i ni toxono, i ni toxono, yo laxaru xasana, laxaru xasanen su xenpa, yo hinnantan digamen danben su koni, yo kuma makarunto digamen danben su ko, te xa, i nta kamanu jaabi. I haya kamana ɲagande be ɲa, i nta kamanan jaabi. Wa i xende xanne ke, a nta kamanan terinke. Malikanu kono kamani ɲankan xata, ɲankan xaten su xenpa. Alla haren ti ke gara ke wari, i ra Jibrilu tirni, ti ke mbera teli ku yaxaru xa. Mana ke kiɲa ku yaxaru ya. Jibrilu ti dangane, a ti ku yaxaru, ti dunare, ti ku goli la xeɲi. I ma i parni i kinanu yaxa laxunŋure, maga ta wandi yu. An ga ɲini ku ngana i parni few, mantu gane ra deb noxondi. An gari parnde ngar su, irini buga. Kembirenga an ga ɲini, ira men ya, ira, iran siru, ira haramparo, kun xerexerente nu maxa bakenya sababura. Maxa ɲetu, kun xerexerente nu ra bakenya sababura. Ugane baka nan ga deb noxondi waxati be, keni wo parni. I gana kine ŋure, i gana ar baga deb noxondi mana, wo ku ɲiramu boni na ku ŋarano. Kembirenga yiramu yogonu ma wo ti kunda te tigila, te tigila ɲiramu, hono te tilla maro ɲiramu. Kembirenga i na ku ɲaro nini, kine ɲaxe ŋure. Alla haren da koyi nanti ku yaxaru benu ha xarun, xaru en su xenpa. Ti goli la xeɲi, umay parni kinanu yaxe ŋure. Birambe i gana baka sella ngani ugaɲi parni. Ti kenya sabuni, kenya na ke ɲankan xate kiɲa. A, kembirenga, Alla haren da koyi nanti ku xoni, wo kamanan xaru, a ɲi mendi wari hinne nga ligana. Wo kamanan laxaru xasa. O maremu harsa, Alla haren ga diga yimbendi. Jahannama gara yaxaru ngari la hala bera, wo kamana kiɲa ko. Alla haren ti ne mando kise nga kama. A ti i ra yaxare go wari jahannama ri. Yaxaru ɲugonu yiri wari jahannama ri. I ɲante wo na yimbe ŋuno, kengani i ŋuno, gitoro ji ŋuno, i ɲante wo na kelli a yimbi ma. سرابيلهم من قطران. I wati himbira qatran, kengani gitoro, gitoro jin xajante. Na ken dabari na ya ŋuno nga. A yimbi ma, i ra yaxaru yogonu ŋari, kenya wiya. Yimbe wo kamanu bi moxo be ra, wo kamanu bi ke moxo ri. I xano kamana laxaru xasa. I kera Jibrilu tirni, i ti i mareme Jibrilu. A ti ku yaxaru xa, ku lahala na kamo? Jibrilu kite nanti ra, a ti kuni yaxaru ay. Yaxaru benu go i kina loxono. Yaxaru benu go i kina loxono taga moxondi. Wonde kamo, ما أسنى وجهك. A, wati kinara, a, an ɲaxa laqe ke. A, an ŋar ɲengen de, an ɲaxen tanduyo. وما أقبح شكلك. A, an taga moxo ŋar ɲengeni sa. An taga moxo ŋar ɲengeni. Wa ma anta narihak. A, an kasambureni. Yaxaru benu ga i kina loxono ti ke, nanti kina kasambureni, walima a taga moxo a yaxa laqe ŋar ɲengeni, walima nanti kinara ange ɲaxen tanduyo, yaxaru benu go ken koni, ti kembirenga. Wo soninga an xanne wo ga ti yaxaru benu ganta hore wali kinari, yaxaru benu ganta hore wali kinari, kembirenga, kun ɲanxanxate ɲa hayke. Alla haren ti nemanu kisenga kama i ra yimbe ŋuno, i na ken yaxaruniya. Na sababu ɲa, an gara an kina loxo, a xoy an sigi yugun sigira ɲe. Kembire alqiyama kota, yugon xana tagumancengan himbe ken ŋuno ɲe. Kembire alqiyama kota, Alla wo yimbe ŋuno lono, ken yaxare xanay. Na koye yimbe noxoni, nanti yigo he yaxare ɲani. Kembirenga, a ken ɲanxanxate, Alla haren da koyi nanti i ra wari ke lahala yari, sere benu go i kina loxono, taga moxoni. Wotini i kina kasambureni, i kina taga moxongan ɲangeni. Woti kinenda, a ɲaxen tanduyi. Ken nanga hale, Alla haren ti, ti ra yaxare tana wari Jahannama ri. Kun yaxaru, i yaxa laqen binteni. I haten bangen su binteni yimmene xa. Xeren xere yaxe ma yaxa laqe ke. Kenya binteni mago moyini. Yaxa laqen binteni mago moyini. An ga ɲini hadamareme tora ngana an kitana moxo wo moxo. An na yaxa laqe ke a gemi. Hadamareme yaxa laqe ɲa lara dina noxun su. Hari ho ngana an kitana an kiten bi na yaxa laqe ke a kama. Kembirenga ti jahannama ri kun yaxa laqengo bini mago moyini. I nenen xana, wi nenen xirini na saxi gijimeni. Wi nenen xirini na saxi gijimeni. Yimbe wo kamanu bi, i xano kamana laxaru xasa, i wo xarunu. Alla haren ti, i ke gara ke lahala wari, i ra Jibrilu tirni, a ti, i mareme Jibrilu, ku yaxaru xa lahala na kamo? Ti Jibrilu ti dangani, ti ku hay yaxaru ay, yaxaru benu go yaxu kute murunu i kinanu maxa, na i a sababu he. I do kiine ngana wari me, digame hillo wotini, an ti ŋalla, an ga ni yugo i ŋara ke. Ken bire ŋa ti yaxaru benu go yaxu kute murunu i kiinanu maxa. Ti ken bire ti ku yaxaru lahala ɲa hay ke. I do kiine ngana wari me digamu hillo, i wotini ti ŋara, ɲime ma laxa yando ke yaxu di, ŋara. A ken bire ŋa yaxaru benu golla ŋa ni ke. Ti jahannama noxoni, i da ku yaxaru a wari, i yaxa laqe, aw kamanan bi. I yaxa laqen binteni mago moyini. I nenen bugunteni na wari gijimen kama. Ken bire i gari i yaxen koyi, i yaxen taxu i kiina yaxen di. Na ke digame koni, na yuma saxamu. Ken sabu ni i yaxa laqe ke hayga bi mago moyini. Bo i gara digame ke koni ti nene be, nanti kiine ni wara, ani yaxun kutu. Ken bire ke nene wo ken xirini na saxu i gijimen di. Ken bire ŋa i ku ɲanxanxatenŋo ke lahala kama. Ken naŋa le Alla haren da koy hilla xari. Nanti i ra yaxare wo wari. Yo kamana jongi ti yonkula yintenŋa. A jongintenŋo yimbendi, yimbenŋo noro a duburiŋa, Abubakaro kane. Yimbe wo kamana bi. Komi cebiyanu, wayu ku hay, dibi gumu gu hay cen jongini yimbendi moxo be. Ken bire ŋa ken yaxare xa hana jongintenŋo jahannama ri ke moxo di, a jongintenŋo ti i yonkula yintenŋa. Ken bire ŋa yimbenŋo kamana bi. Alla haren ti i kera tirine ya teli ke yaxare xa, Jibrilu, ku lahala ni xanxay? Jibrilu kite na jaabi a ti yaxaru benu ga nta i yonkula yinten suturini. Yaxaru benu ga nta musoro yetunu i yonkula yintenŋo selaŋa, wani yuguŋo i yintenŋa li n'importe comment. A ti ku yaxaru, ku ɲa yanxanxate hay ke. Yaxaru benu ga nta i yonkula yinten suturana baka wandi yuguŋa. I wandi yuguŋa wali, i menu hajunta texeri. Wo yonkulan peyini na moxon sorondi, i yonkula duroŋo baka selaŋa. Ti ken bire ŋa, ti ku ɲa yanxanxate hay ke lahala ri. Ken naŋa hala Alla haren ti nemano kisenŋa kama. A ti ra yaxaru tananu wari, harsa kun jongintenŋo ti i yonkula yintenŋa, yimbendi. Jahannama doloŋe, doloŋe ni xanxay? Doloŋe ni hay ɲaxe ligana ti mexe ne be, woti ken na doloŋe. Ken bire ŋa jahannama doloŋe, i ɲante wo na ken ɲana i kombonu liga. Jahannama doloŋe, i ɲante wo na ken balandi i kombonu ndi. I jongintenŋo ti i yonkula yintenŋa yimbe wo kamanu ɲa u bi. Alla haren ti i kera ku yaxaru wari. I ra Jibrilu tirindi. I ti ya mareme Jibrilu, mana ke kiɲa ku yaxaru yi? Jibrilu ja a ti ku yaxaru, ku goli la ke ɲaɲi, i ɲi fokuna kombon kini wandiremuŋa. I ɲi foku ni kombonun kini wandiremuŋa, na i kiinen ta sera. Ti ke ɲa sabu ni, ke ɲa haygara, ke ɲa xanxate kiɲiya. Na sababu ɲa, yaxare ŋa na kombon kini wandireme na i kiinen ta sera. Kon siga singa be ɲa o kendi. Na sababu ɲa, an gara an kombon kini leme suyi. An ke lemundo ke leme be haygara kombon sugu. Kun su ɲa mare ma, kullantaxa me yaxini xari. Kullantaxa me yaxini. Ken be, ken ni a ɲa mare muɲi. Ken ɲa xari, an ke be haygara kombon kini, an ke le ɲugunda le ɲaxaru. Aro ke leme be haygara kombon sugu. A su ɲana a xinu ye. Ke leme an gullantaxa me yaxini. Ken an ke ŋa na kombon kini leme na ya kiinen ta sera. Ke ta yaxu ŋa na diga dangi i do me naxa. Ken an ŋa na bono nden sabu. Ken ya sababu ni serberu gawa ɲana. Laxara kota jahannama ri ku ɲa xanxate ɲa hay ke. Ken bire ŋa harsa Alla haren gara digame be koni. Na diganan sage, o yime wo sagene ken digame ri. Alla haren ti, ti yaxaru ku, ti na saraxinden gabondi, na saraxinden gabondi, ti na sawu ɲa, yimben dunkonun po gabe, ken ni yaxare ɲi. Alla haren gara ke koni, na yaxaru benu toxo xurayindi a kota. Tarixu gumunda koyi nanti yaxaru ku, a ke kota i ra saraxinden bugundi, i ra saraxa muni na gabondi. Tarixu gumunda koyi nanti yaxaru ɲugonu ɲugonu, i ɲi kite lono i ra mungure. Ke be ga ni i bugulinun ŋa a ri ceninu. I ɲa bunini na saraxa. Honu, i ɲi ri kombendi. I maxa ɲetu benu gono, i wa bunini na saraxa. Alla haren gara ke go tu na saraxinden gabondi, ti na sawu ɲa, u yan gabo yimbendi, dina yuŋa. An ga na ɲaxe munu munu do banŋe suyi, an ɲaxe ŋo tawundi yaxari ɲa ri, yiranŋo yugu bane wali, an ŋo wujine yaxare wali. Ken bire ŋa. Harsa, o yime wo sagene kendi. Yaxaru, xa ra saraxinden gabondi de, surtout o hay waxati be ri. Xa ra saraxinden gabondi, surtout o hay waxati be ri. Ken bire ŋa, Alla haren da koyi nanti a sababu ni xanxay. I roye yimbendi, i gaboye yimbendi, a sababu ni xanxay. Ti wo ɲana hisirinŋalle i kiinanu danŋani. Takfurna al-ashir. Wo ɲana hisirinŋalle i kiinanu danŋani. Ken bire ŋa, himbe ga na sahare ŋa. Xa ra hisirinŋalla wo xa ra xawra. Na yi sere be ga domi ke golle me ɲana, tubi kata Alla. An na an kiina dunŋe muru. Ken biren ŋa an na arxe wara, an na sagiran palle. Ma an du xoto, an na fati, ma siyango fati na yan kina butunten ŋa ŋuri. Ken biren ŋa o misansin gabo, o lenki xalle ke sigini yere. Alla ga na dunŋe tay kota tana. Harsa, Alla haren ga ra yaxarun ŋari, lahala beri jahannama ri. O raqen katne na wala wala, ke sabura fami na kitay. Xa misansin gabo, o lenki xalle ke sigini yere, o ni duwawu ɲa. O ti, اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها رحمة من سواك. يا رب، أمرتنا بالدعاء ووعدتنا الإجابة، وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة